Ya, gol dari Basmi dicetak lewat tendangan bebas oleh nomor punggung 7. Skor menjadi 2-1. Ya, pertandingan babak kedua telah berakhir dengan skor 2-1 untuk keunggulan Basmi FC. Kita jumpa lagi di pertandingan yang kedua.